In Eusebio Cristino Tum Vásquez, in alcalde indígena ri re qatinimit San Miguel Uspantán. Oj re loq'laj ceremonia re chi qak'aslemal y tijtaj jun chi cada jun chi qak'aslemal, y re chi qaw, chi qatiko'n, lo que es, lo que nen wi' taq re qaxim, lo que oj chqaj tiqatik raj jun tijtik, entonces tijtz'onaj re chi ceremonia, tiq'asaj li, pero li re utzil o re k'axk'olil. Re ceremonia, cada wi' tikwin taq re, nim tijk'amik pwaq, pero tziyen nen tikwinik, nen ta' tikwin, entonces, aunque re kitz'ke ceremonia, pero re loq'laj Ajaw, pues, Dios, ta' tijtaj re nim, lo que nen tikwin jun re. Ji' li loq'laj ceremonia rech qamam qatit, y oj ri qab'an, pero ta' chki kojkwin re, ta' chki tikwin taq qawa'x re. Loq'laj ceremonia tziyin re utzil. Y lo que tikwin jun re, nim jurub' k'am re jun ceremonia. Entonces loq'laj ceremonia sagrado re chiwch qaDios. Noqle k'amo chi q'iij, pa lajori re lo que es re ceremonia, re chi qak'aslemal. Rech k'aslemal tijtaj jun. Y re qaw ke. Y re qa nen chraj tijloq'a' jun, jun qelen pues, rik' lo que es ab'ix y kinaq' jun, lo que es tijtik jun, re chi tijtaj jun re ceremonia. Y también tzi wich jun tisqar tib'e q'iij, xrilij tran jun re ceremonia. Que buenas tardes, que la ceremonia es para pedir el Ajaw de sembrar una milpa o cosecha, pues, uno necesita para comer. Y lo que es, lo que uno puede comprar, siempre agradeciendo al Ajaw.